Kuwe'itu, niya' challenge ku si ka'u. Iye hadja kēmon sambungnun, awe'. Usug awe'. Na iye ne be, pegge' bang tatuhutnu kēmon niya' price ne 100. 100 riyal price ne basta ga' ne rōngnu. Awe'. Basta awe' hadja kēmon. Awe'. Okay. Awe'. Pegge' awe'? Aga' pegge'. Okay, kuwe'itu tagna'ante pegge' 100 riyal, iye tandanen, basta korek hadja kēmon sambungnen. Awe'. Dehelu, dehelu, tilewte. Hāp lella kuwe'. Awe', awe'. Dobol-dobol ke awe'nen lakke. Ubus. Matey-matey kew si aku, eh. Lab. Oh. Ah, awe', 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 awe'. Awe'. Papabut lagi'. Teddolu, ge, teddolu. Dahatusin, basta niya' rōngnu miya'an, anu miya'an, 99 miya'an, ga' men 100. Awe', be, inanan sa' dambuwa' le, awe' sa'. Ubus, ga'i ne ku da'ak-da'aknu, magdekdak, magbella, magkose'. Awe', aku sa'. Wow! Tuhun ne 100 lu, ubus ne. Na ga' pe. Ubus. Bang ku mole' bellihannu ku kotse. Awe', tarak-tarak miya'an. Ubus da'aknu ku magkasa ne. Awe', tihun ne. Ubus ga'i ne du ke mag-ama-ama. Eh? Awe'. Ga'i ne du ke magsupak-supak. Aloy, tagku bakas supak. Awe', guys, awe'. Ga'i 100% teddonu sinin. Ekka rōngnu. Ga'i sa' tinilewnu me' mangga'i me' matu'uhin. Ya, pī, enen selanin. Ah, na, sab ku be magsupak-supak. Ubus, bo'onu ku ngadday Juma'at. Na, awe', awe'. Wow. Ubus, magdamak kew si aku, he. Aduh, inta' ku magdamak si ka'u. Awe', inta' magdamak si ka'u. Ah, awe', awe'. Awe', be. Ubus bakas kew mag-adobo pinatey. Ka'u. Mala adobo pinatey, magteddak pinatey, kew tineddakan, ga'i ne pinateyin. Antag ne price kun. Ubus ku tilewnu. Ga' be, ngabut 100 ga', 100%, 99%. Sobra ne hāti man 100. Kurung ku 10 pilak sansaliyu ne, tiyan. Ngana sansaliyu ku. Na, minta piyu si ka'u. Na, da'a ke magparama. Ah, sab ke ubus ku tilewnu. Ga' pe pa'in ubus tinilewkun. Ah, pa'in ku. Tiyan ne du tu'u si aku. Agarun bi si part two. Tiyan ne du tu'u si aku, anunen, price nen.